Moin, moin. Ik bün de Lisa un wi warrt nu tohopen ene Meditatschoon för afsolute Beginners maken. Aver toeerst, worüm schullst du di egens de Tiet för ene Meditatschoon nehmen? Ik möcht di kort vertellen, wat Mediteren oder eenfach sik de Tiet för sik sülvst to nehmen, allens för gode, wichtige un vun de Wetenschop belegte Utwirkung op dien Psyche un dien Lief hett. Meditatschoon warrt al siet Dusenden vun Johren vun de Lüüd praktizeert. Meist, üm den Kopp to Roh to bringen un sik över Dinge kloor to warrn. In us Welt vun hüüt warrt wi mit Informatschonen bombardeert. Allens möcht us Opmerksamkeit. De Welt üm us rüm is so fix an sik verännern, dat us dat swoor fallen kann, mittokamen. Sik sülvst Tiet to nehmen, to mediteren, hölpt bannig, us Opmerksamkeit op us sülvst un in us Binnen to lenken un so en Tostand vun Roh to kriegen. Studien wiest op, dat regelmatig to mediteren, ok just en poor Minuten an'n Dag, al bannig vele positive Utwirken hett. To'n Bispeel warrt de Cortisolspegel senkt. Cortisol is dat Stresshormon, dat us de hele Tiet in den Pass-op-Modus holen deit un us op lange Tiet krank maken deit. Wi warrt klorer in'n Kopp un köönt us beter konzentreren un länger bi een Opgaav blieven. Un neven dat warrt de Slag vun us Hart langsamer un us Aten warrt deper. Dat is so wichtig för us Lief, dormit wi wedder us erholen köönt un Energie tanken köönt. Ok fördert wi dat Geföhl, dat wi us goot mit us sülvst föhlt un mit us sülvst tofreden sünd. Un mit düssen Instellen seht Probleme denn gor nich mehr so bannig slimm ut. Denn wi sünd in'n Alldag beter wappnet, asbald dat to'n Bispeel wedder stressig warrt. Dat Töverwoort hier is Resilienz. Resilienz is dat Utholen un Ümgahn mit Stress. Un genau dat fördert wi mit en poor Minuten Meditatschoon an'n Dag al bannig. Okay, wat passeert denn nu nau in us Lief, asbald wi mediteert? Us autonomes Nervensystem geiht in den parasympathischen Modus. Eieiei, wat bedüüdt dat denn nu? Wi hebbt in us twee Tostänn vun us Nervensystem: anspannt un utspannt. De Sympathikus un den Parasympathikus. De Sympathikus is aktiveert, asbald dat stressig warrt. De Parasympathikus warrt aktiveert, asbald du to Roh kamen deist. Dat is de Tostand vun Utspannen un Regeneratschoon. Un to de glieken Tiet warrt de Region in't Bregen, de mit Stress un Bangween verbunnen is, weniger anstüert. Un de Region för dat Wohrnehmen vun us sülvst un dat Konzentreren stärker aktiveert. Kaamt wi eenmal generell to en Meditatschoon. En Meditatschoon is meist in dree Dele opdeelt: dat Vörbereiten, de Hauptdeel un de Sluss. Wees nich bang, ik leid di Step för Step eenmal dör dien eersten Meditatschoon. Büst du bereit? Denn kann dat losgahn. Söök di en ruhigen Oort, wo du di för de tokamen 10 Minuten in Roh hinsetten oder hinleggen kannst un nich stöört warrst. Du kannst op en Stohl sitten, mit de Föten platt op den Bodden oder in en kommodig Positschoon op den Bodden, so as de Sniedersitt. Dien Rüch schall schöön graad ween un utspannt. Legg dien Hänn nu sanft op dien Bavenschenkel oder Knie un maak de Ogen langsam dicht, asbald sik allens goot un kommodig för di anföhlen deit. Un nu kiek di eenfach mal dien Aten an. Aten normal wieter un föhl mal, wo de kole Luft in dien Nees infleiten deit, wo sik dien Buuk un dien Bost heven deit un wedder senken deit. Un denn de warme Luft wedder ut dien Nees utfleiten deit. Nu, in düssen Moment, is nichts wichtig. Just du un dien Aten. Kummt dor lüttje Gedanken dortwüschen, is dat absolut normal. Dat dröff ween. Versöök, de Gedanken eenfach gahn to laten, indem du di wedder op dien Aten konzentreerst. Föhlst du noch de Luft? Föhlst du noch de Bewegen in dien Bost un dien Buuk? Fallt di dat swoor, bi dien Aten to blieven? Denn heff ik noch en lüttjen Trick för di. Tell bi jedeen Inaten: een, twee, dree, veer, fief. Hool den Aten kort un tell bi jedeen Utaten: fief, veer, dree, twee, een. Mit düssen lüttjen Trick lettst du de Gedanken, de opdükert, gor nich eerst to. Versöök dat mal in dien heel egen Tempo. Een, twee, dree, veer, fief. Fief, veer, dree, twee, een. Kummt doch noch Gedanken oder Geföhl op, geev düssen Gedanken un Geföhl Platz. Versöök, se nich to blockeren oder to bewerten. Stell di vör, dien Gedanken sünd Wulken an en richtig schöön blauen Heven. Un du liggst an en warmen Sommerdag op en Wisch un kiekst di den Heven an. Laat dien Gedankenwulken eenfach trecken un kaam jümmers wedder leevtallig to dien Aten trüch. Dien Aten is dien Anker, um nipp un nau in't Hier un Nu to ween. Nu stell di een Saak vör, för de du hüüt dankbor ween büst. Dat kann de Tass Kaff an't Morgen ween, de Sünnschien, en netten Snack oder en Umarmen. Heel egal wat. Föhl den Moment noch eenmal un föhl, wo goot sik dat Dankborween egens anföhlen deit. Du dröffst dorbi ok en breet Smustern op dien Gesicht opdükern laten. Denn ate noch eenmal deep in un ut. Noch eenmal deep in un ut. Un een letztet Mal deep in un ganz lang wedder ut. Fang langsam an, dien Hännen un Föten to bewegen. Ganz langsame Kreise, so as du di graad föhlen deist. Fang denn an, dien Arm to bewegen, dien Schullern, den Kopp. Maak de Bewegen, de sik graad richtig anföhlen deit. Un asbald du di bereit föhlen deist, maak de Ogen apen. Willkamen trüch. So eenfach geiht Mediteren. Un so as de meisten Dinge in us Leven warrt wi beter un beter, as faken wi dat maken doot. Mit jedeen Meditatschoon warrst du beter, di op dien Aten to konzentreren, de Gedanken trecken to laten un di uttospannen. Also, ik frei mi, wenn wi us fix wedder höört un wi tohopen wedder ene lüttje Puus von dien Alldag maken doot. Holl de Nees in de Sünn. Dien Lisa.